Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta pata'boka pi'ana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Toma nda tarenge po ne li'na Miori nda Yesu Kristu, mai nda kata sambayang, kata dengi patulu wali ngau Ama Tua. Mai nda kata sambayang. O Mori, a mila ate dara koko, a enga na a manawara kolulua gama. Mapamalangi go manawara mu, mapamalangi domo ana rapa kaloga a wa'i na ne bina ne'e. Mori, wa'i na rapa ngga'i kamarenge na li'na lunggu limanggu. Padina ka koma ate ma ia bu ata, ia bu ata. Ngga'i na kamarenge ndua renge kabola nggo ne li'mu, kama bondala we ate dana ma, kama pakako we til tole kama. Limanggu Ama renge mata baya ma, wo'ot ma nda sala boka la parai ma. Oro ngarna ana mane mu, Romba Yesu Kristu ma papenne ngge sambayang. Amin. Ole dadinggu, ne li'na Miori parenge nda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, wola we ne ndame moli. Tadeke wa'i wali surat Kira Ndandi Mema, Kejadian kawuku a 13, mata a kaia dukini mata a kapitu, mono mata a 14 dukini mata a 18 na. Na pakananu nda ne bina ne'e tadeke wa'i wali mata a kapituna dukini mata a kapondo pata bagian A. Lunggu ina ne li'na Miori nda. Lapata na dadi we ba pakangamukana ba kawisaka ata dawarangana Abraham, mono ata dawarangana Lot. Kanyaka ina Abraham mbarana Lot: Kanda'i kana kangamuka a dadi tilu ndonga nda, yowa mono yo'u. Ole dadinggu, ia ata, ia ata wa'i pengu ngge, langko po kana sandeka we liko ngge tole kana, enga wa'i ngge bana pasele dengana ole atana. Takanyaki do, inda ina kuwa ki ata bana kadu bali we ne asele ngga'i kana moli we, lapata na wade ata na bondala karudu ka ate ngga'i ndou mando'ina. Lapata wa'i wadeka na mate ngindi e karudu ka atena mono paselena. Tiluna we bata kadu bali we ne asele na ata atau ia ata ia ate na mbale ndua po, na panewe ndua po, na kadana, na kananu po ngge tole kana, pata na ngindina, mono enga wa'i po ngge ne pa'aka wekina mbara ole ata. Ole dadinggu, pata mono ne ngindi ainana nyawe pabona na Abraham. Tiluna bana poda ngge ne a dadi mbarada ata dawarangana mono ata dawarangana Lot ana anguana. Ne lendena ba pakangamukana ida ata dawarangada, orona ne mareda pandouda ndana tutu ke nggelarna ba dawa wa'i ndi poteda. Na kurang we mono na kalana we we'e lapata ruta pangada ranga mbembeda. Pata na ba pa'ama wa Abraham bana deku ko ngge, la kana patu ko ne ba pa'ama wa, kana pa'aka Lot lunggu baina ko na mapande we. Taka nda ina ki ngge Abraham. Na pabening kiapo ngge ne parada, inda pi'a ida ranga mono poteda. Kanyaka Abraham na patuka wi Lot, ngga'i kana pende ulu we ne mareda wuku na pambeina. Bane nda pambeina Lot nyawe patora na nya. Abraham na pende we bana parada ka wekina mono ndana patu ke pandou utu kanua dengana. Lapata nya na pande ngge apa we ne pambeina Lot. Na Abraham na wola we ne tuba pandame moli denga, alouka na pabening kiana wali wade-wadeka. Ole dadinggu, ole atanda, ba anananda Mori. Mainda ne ito kata wola kaiwe ne atuba pamoli ndame denga, alouka na pabeningna wali wade-wade kia. Ne nyawe pateki na Karetu. Ne ito ba mangewa lawanda mono ba meiwanda ne pontana. Lende na ne tolekanda ngara duka na ata na podangge ne moli ndame sorgawi lunggu paina. Mainda kata waingge poesi dakotanda. Kata wola we ne pamoli pandame denga. Kata padu matangge ne tutuna ole atapiana. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, marenge bago e limu. Tuluma, ngga'i nanggu kama pakako we. Kata dadi ko we til tole kama ne same atapia, ka enga kunge ba makarawa we ne moli ndame tiludonga ma, tilu tole kama ia bu ata, ia bu ata, banggenge nyange pandouma papabiliwa aina. O Mori, limanggu, renge kimo tabaya ma, o oip ma nda sala boka la praima. Oro ngarna ana mane mu Romba Yesu Kristu, a mate lumu denga maga, a ya maga moli ndame. Amin. Maladi ngunduka kina ne li'na Miori parenge nda ne lodo, nda bula ka ngge like we, subscribe we mono pangindi ngge paratu ngge mbara ole nda wadeka, oro ainana tawadana mana, mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba bata talara ngge ne li'na Miori nda Moromba Yesu Kristu. Maringina.